Pou in preumî, d'abord. Pou in preumî, faut mindjî. D'abord, faut manger. D'ayeûr, d'ailleurs. I vént d'ayeûr. Il vient d'ailleurs. D'asène, d'aplomb. Il èst r'mètu d'asène. Il est remis d'aplomb. Al dadaye, dare-dare. Ça va al dadaye. Ça va dare-dare. Bèrlique bèrloque, de-ci de-là. Èle va bèrlique bèrloque. Elle va de-ci de-là. Stampé, debout. Il èst stampé. Il est debout. Di quègne, de biais. Èl plantche èst di quègne. La planche est de biais. Di cwin, de coin. Ène maujo di cwin. Une maison de coin. D'in costé a l'ôte, d'un côté à l'autre. I passe d'in costé a l'ôte. Il passe d'un côté à l'autre. Di pîre en pîre, de pis en pis. Avou lèye, c'èst di pîre en pîre. Avec elle, c'est de pire en pire.